ᓱᓇᒥ ᐱᒋᐊᕈᑎᖃᕐᓂᐊᖅᐱᓪᓕ? ᑭᑐᓕᒫᑦ ᐱᒋᐊᕈᑎᖃᕈᓐᓇᑦᑎᐊᖅᐳᑦ ᐃᑲᔪᕐᓂᕐᒧᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᓄᑦ ᖃᓄᐃᙱᑦᑎᐊᓕᕐᓂᕐᒧᑦ, ᓴᙱᓂᕐᒧᑦ, ᐊᒻᒪ ᓱᐴᖅᑐᖅᑕᐃᓕᓂᕐᒧᑦ. January-ᒧᑦ March-ᒧᑦ ᐃᓚᒋᔭᐅᒋᑦ Tobacco ᑕᒫᓂ ᐃᓂᖃᙱᑦᑐᖅ ᐱᒋᐊᕈᑕᐅᓂᐊᕐᒪᑦ. ᐱᒋᐊᕈᑎᖃᕆᑦ tobacco-ᖃᙱᓐᓂᐅᔪᒥᒃ, ᐊᑐᕐᓂᖃᑦᑎᐊᕐᓂᐅᔪᒥᓪᓘᓐᓃᑦ tobacco-ᒥᑦ ᐊᑐᖅᑎᐅᓕᕐᓗᑎᑦ. ᐃᓚᐅᒋᑦ ᓵᓚᖃᕋᓱᐊᕐᓂᕐᒥᑦ, MacBook ᖃᕆᑕᐅᔭᕐᒥᑦ, ᑐᐱᕐᒥᑦ, ᐊᒻᒪ ᐊᓯᖏᓐᓂᒃ ᓵᓚᒃᓴᕈᓐᓇᕐᒥᔪᑎᑦ. ᐃᓚᒋᔭᐅᒋᑦ ᐱᓱᖕᓂᐅᔪᓂᑦ ᐊᓯᔾᔩᓂᐅᔪᒥᒃ ᓵᓚᖃᕋᓱᐊᕐᓂᕐᒧᑦ ᑕᑕᑎᕆᐊᓕᖕᓂᑦ ᑕᑕᑎᕆᓗᑎᑦ, ᐊᑐᐃᓐᓇᐅᔪᑦ ᐋᓐᓂᐊᕐᕕᖕᒥᑦ ᐱᕈᖅᓴᐃᓇᓱᐊᕐᓂᐅᔪᓂᑦ ᐋᖅᑭᒃᑕᐅᓯᒪᔪᓂ ᓄᓇᑉᓯᓐᓂ. ᑕᑯᒋᐊᕈᓐᓇᖅᑐᓯ www.stepsforchange.ca ᑐᑭᓯᒋᐊᒃᑲᓐᓂᕈᒪᒍᕕᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐅᐸᒃᑕᐅᓂᐊᕐᓂᕈᑉᓯ ᓄᓇᑉᓯᓐᓂ.